Platt, platt, papperlapapp. So, leve Lüüd, hüüt is Platter Freedag, aver en ganz besünneren. Hüüt is de Stille Freedag. Jo, man nöömt den ok Karfreedag. Un dor denkt wi doran, dat Jesus hüüt ans Krüüz slagen wöör, also vör över 2000 Johr. Un ik denk mal, wi denkt hüüt ok mal an de Lüüd, de ums Leven kamen sünd, besünners dörch Corona, un dat de, wo se jetzt sünd, dat ok goot hebbt. Un ik kann jo vertellen, dat ik hüüt Glück harr, ik bün hüüt impft worrn, un dor frei ik mi ganz doll dröver. Un ik hoff, dat ji jo ok impfen lasst. Un ja, segg jetzt eenfach mal, ik wünsch jo schöne, schöne Oostern. Maakt dat goot. Bekaamt vele bunte Eier un blievt gesund. Un blievt to Huus un denkt dran, in goot 1,5 Stünnen dröfft ji nich mehr vör de Döör. Nee, dat is för uns all, dat is goot, finn ik, jo. Dat is in Ordnung för mi. Also, maakt dat goot un schöne Oostern. Tschüss. Platt, platt, papperlapapp. Jo, leve Lüüd, hüüt is wedder Platter Freedag. Dat du dat woll weetst, jo. Un ik bün ok noch dor, jo. Mi is twaar so'n beten dösig in'n Kopp, jo. Ik fier nämlich Jubiläum. Ik fier Jubiläum, jo. Hüüt vör ene Week heff ik miene Spritz kregen, miene Impfung. Un ja, dat geiht so, nich? Ik bün ja froh, dat wi dat henkregen hebbt. Ja, un es weer ja Oostern. Un kiek mal, wi hebbt jo im Impfzentrum düsse Oosterhasen schenkt kregen, nich? Twee Stück. So, dor is de annere. Un nu hebbt düsse Oosterhasen, de hebbt Kinner kregen. Kiekt ji dat an. Een, twee, dree, veer, fief, söss, söven Kinner. Ik finn, dat geiht gau. Is dat schon dat Oosterwunner? De Operstehung? Ik weet dat nich. Jo, un wat ik noch seggen wull, wenn ji Lust hebbt, denn kiekt euch doch mal mien Kökenstudio an. Dor kaak ik düss mal 'ne feine Supp, Boddermelksupp, van mien Muddern Rezept. Jo, ok in mien Profil to sehn, nich? Eenfach mal rünnerkieken oder bi YouTube ünner CPRHH, dor finnt ji mi ok. Jo, un jetzt mutt ik noch wat anners vertellen. Dat is ja ok, nu will ik mi mal de Kroon opsetten. Ja. Prinz Philip is doot. He is doot nu. De arme Queen. Wat maakt wi nu? Ja, ik weet dat ok nich. Schall he dat goot hebben dor baven. Un ik wünsch jo en schönes Wekenenn. Un de Queen ok, ne? Tschüss.